E mayob' jaxob' e b'ajxan chinam América, tamar uyajk'ob' uyokir e tz'ijb'. Era chempa tama e jamir clásico. Yi tz'ijb'ayanob' ani tama e jun chemb'ir tama uyopor e junte'. Taka e tiktik morojsyaj, kuxpa e b'ijnusyaj twa' e ustayaj yi usajknar e b'ajxan uyokir e ojronerob'. Tama e jab' 1949, tama ub'iresyaj taka e morojsyaj kanseyajir, ajk'umpa uyokir tama e chinam Cobán, nojchinam Alta Verapaz, twa' e morojsyaj ojronerir twa' e sajkmayaj yi ustayaj imb'utzir twa' e yokir twa' e tz'ijb' twa' e ojroner mayob'. Taka imb'utzir, kuxpa inte' b'ijnusyaj twa' achempa e K'ulb'il Yol Twitz Paxil K'iche', taka utakarsyaj e ajkanseyaj Adrián Inés Chávez. Yi tama e jab' 1984, xe' chempa tama e nojchinam Quetzaltenango e morojsyaj. Tama e jab' 1950, turib' t'ajsyaj tzikmar twa' e morojsyaj kanseyajir, tama e patan 3 twa' e winal agosto twa' e jab' yaja', ustana chan uyokir ojroner twa' utz'ijb'ayaj e ojronerob' mayob' kaqchikel, k'iche', q'eqchi' yi mam. E yokir xe' ak'ampespa konerto b'an kochwa' twa' e cha' ojroner, yi kochwa' twa' e ojroner ch'orti', ch'a'r tama e yokir twa' e cha' ojroner yi ayan me'yra utz'ijb'. Yi e yokir twa' e ojroner tama e ch'orti' ja'x e a, b', ch, ch', e, i, j, k, k', l, m, n, o, p, r, s, t, t', tz, tz', u, w, x, y, e saltillo. Uk'ampesyaj e tz'ijb' maya. Tunor e ojroner turob' taka me'yra yab'arsyaj twa' wak chak'ar ayanir xe' ch'urob' tama tunor e tz'ijb' xe' no'n kapejka. Uyokir kawojroner. Tunor e ojroner mayob' ja'x turu taka me'yra yab'arsyaj. B'ajxan kora pak'ab'ob' ub'ijnwob' uyustanar uyokir e ojroner mayob' tama tiktik ojroner mayob'. Tama uyokir kawojroner ch'orti' ayan chan uchakar yi inte' k'a, tama e tz'ijb' ira ja'x uxerewa tama taka e nuk tz'ijb' yi e b'ik'it tz'ijb'. Tama uyokir kawojroner matuk'a e d, f, g, v yi z, tamar taka ujoropnarob'. Tama e jamir yokir latín tama e Iximrum, tama tiktik otot morojseyaj, kuxpa e ojroner twa' e b'ijnusyaj yi e ustayaj twa' e b'ajxan yokir ojroner twa' e ojroner mayob', tama e jab' 1949, taka ustayaj e morojseyaj kanseyajir. Tama e jab' 1949, e morojsyaj kanseyajir uyajk'u uyustanar e morojsyaj ojronerir twa' usajknar e tz'ijb' twa' e pejsyaj yi e tz'ijb'ayaj twa' e ojronerob' k'iche', kaqchikel, tz'utujil, mam, q'anjob'al, jacalteco, chuj, aguacateco, q'eqchi', poqomchi' yi ch'orti'. Ukansenar uyokir kawojroner ch'orti' taka e b'ik'it maxtak, tama e tiktik otot kanwa'r ja'x atakresya me'yra twa' uk'ek'ojseyaj katwachir. Tama e morojseyaj uk'ajtiob' e ojroner, yi ub'ijnuob' uchempar e morojseyaj tua' uyustanar utz'ijb' uyokir e ojroner mayob'. Tama e noj chinam numuy cha' jab' tama e ajk'in Orom, winal octubre jab' 1986. Taka e kanseyajir morojseyaj, taka utakarsiaj e morojseyaj tua' tunor, yi tzunle b'ij tua' ukuxpar e K'ulb'il Yol Twitz Paxil. B'ajxan kora pak'ab'ob' ub'ijnuob' uyustanar uyokir e ojroner mayob' tama tiktik ojroner mayob' yi xen axin upejka, upejka imb'utz. Yi tama e chan mormor, pejna tunor e ajorirob', tama e otot morojseyaj, tama e ux morwar k'otob' tunor e ajorirob', tama tiktik otot morojseyaj. Tamarixto tua' e chenarit xe' ch'ar tama e b'ij 183, yi tama e kajyesnib' E tua' ustayaj arob'siaj tua' e noj chinam Iximrum, yi taka e kochwa ch'ar tama e b'ij k'ob' in, tzik ux yi cha' kajyesnib' B. Tua' cheksunar b'ijrar 25-86, tua' e ajorir chinam uk'ajti. B'ij in, ajk'unar uyokir tua' e ustayaj tua' e ojroner mayob', xe' ayan tama e chinam Iximrum, uyokir e ojroner xe' tua' utunor e in uchak'ar ojronerob'. E b'ijnusiaj tua' ukuxpar jax xe' ojroner mayob', ajk'umpa uk'ampar tama tiktik otot morojseyaj. E cheksuyaj tua' e ojroner, yi e tuachir kochwa e ojroner jax xe' uk'eche. E sajknusiaj kanseyajir xe' uk'ani ajk'unar uch'erir, yi uk'ampesiaj, yi uk'ek'uksiaj. Tia' kansenpa inkojt ajkanwar tama uyokir e ojroner. Akanwob' wakchetaka uyaruksiob' yi e tz'ijb' tua' ojroner mayob'. Xe' tama e kanseyajir chemb'ir take morojseyaj kanseyajir xe' ch'ar tua' uchektar uyokir e ojroner. Ayan tiktik mojr utz'ijb' xe' ayan onix, yi tamar taka ayan ani meyra satpar. Tia' uyariob' e pak'ab'ob' mayob'. Uyokir e ojroner ustab'ir tamar e morojseyaj mayob' chinam, xe' tama era ch'arix tama unatanyaj e ojronerob'. Tama e jab' 1962, chekta ucheksunar uyokir e ojroner tua' e ux ojronerob' mayob' tua' Iximrum. E jun ira ja'ax tua' ulok'senpa taka e takarsiaj e morojseyaj mayob' chinam, e topub' ojroner mayob' uyokir e ojroner xe' uyustob'. Jaxto e achi, aguacateco, kakchikel, chuj, jacalteco, k'ekchi, pokomam, kiche, yi mam, tz'utujil, yi caribe. Era ukuxpar jax e maya. Nen kochwa ajnum ojroner tua' e morwar ojroner ch'orti'. Ink'ampes uyokir e ojroner tua' innumse tiktik junob' kochwa topob' ojroner, jurb'esiaj ajorir chinamir, k'ajsiaj patnarir tua' e pak'ab'ob', yi e ajb'ijresiajob'. Jax era nipatnar nen. E b'ij cha', anatantza kochwa morojseyaj tua' ejk'untza e utz'ijb' tua' inte' inte' uyokirob' e ojroner xe' ch'ar tama e b'ij b'ajxan. E jun tzik in chemb'ir umen e K'ulb'il Yol Twitz Paxil. E b'ij ux, ustanar e arob'siaj k'ajsiaj tama e patan 3 winal agosto, jab' 1950.